Йовза мукъама сийлахь исбахьале. Цо вайна шерагӀа гойт доккха дуне. Цо вай уйлаш яхье ю. Мукъам гӀолла шоана корадаьд керда, хьалха дайза доаца наькъаш. Вахар тайп-тайпарча бесашца хоздаьд. Вахара безам ба, уйлашка ладувгӀа, цар вай кӀалхардоах халонех, къизалах. Иштта цхьан юкъа дацле низлу. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Мукъам проект «Дега оаз» я эфире. Таханара сайре вай дӀахьоргья хозача оазага ладувгӀаш, шун самукъадоаккхаш. ХӀана аьлча тха программе дакъа лоацаш я Хамхой Ахьмада цӀерагӀа йолча ГӀалгӀай филармоне доакъашхо, нуцӀалгичул хозагӀа оаз йола гӀалгӀай къаман йизза йоӀ Хьоашалнаькъан Лолита. Цул совгӀа, цун иллешта мукъам боаккхаш, гӀо-новкъостал деш хургва вайна вовзаш вола, иштта хьалхагӀа тха программе дакъа лаьца хинна Кханташнаькъан Жабраил. Маьрша доагӀалда шо. Маьрша доагӀалда. Лолита, дувца вайна, филармоне болх бу дукха ха йий? Цига болх бе хьо араяьлехьа, кхычахьа болх баьбий Ӏа? Аз филармоне болх бу 6 шу да. ХӀаьта цигача балха араяьлехь кхычахьа белхаш де яц со. Тхоай со яхаш йола юрта Яндаре Дом культурера цхьацца мероприятешка, конкурсашка дакъа лоацаш хиннай, иштта кхычахьа белхаш де дац аз. ТӀаккха илли алархочун наькъа тӀа эггара халагӀдар фуд аьнна хет хьона? МалагӀа халонаш нийслу хьона духьал? Илли алархочун наькъа тӀа эггара халагӀа аьнна хӀама къоастаде дац аз, эггара халагӀа аьнна, хӀана аьлча из ший никъ хала ба. Сона хетар, со зӀамига йолча хана иштта сцена тӀа хьатӀаяьнна, сай паргӀата илли дӀаяьнна, наьха дегаш гӀоздаьха. Иштта илли дӀалакхача даьннад-кх са гӀулакх аьнна. ХӀаьта иштта атта хиннабац из болх. Филармоне со балха яхача, цигара хьехархоша дукха хӀама хьахьехаш, царгара хӀамаш хьаийдеш, цецъюлаш, иштта хӀамаш дийхацар сона илли алархочун наькъа тӀа. Техника вокала яхаш, из техника, из илли алархочун эггара чӀоагӀа ха езаш йола техника я из. ХӀана аьлча тайп-тайпара хӀама хул. ХӀанз концерташ, хӀама нийсделча, цамогаш хинна хӀама хилча, из техника вокала хьона ховш хилча, нийсса из оаз хьайна зе ца деш, хьай здоровьена зе ца деш, из оаз нийсса дӀайгӀийта аьттув боал хьа. Нагахьа санна из техника вокала хьона ца ховш хилча, халагӀа хул хьона. Из бахьан долаш дукха говзалаш я цу илли алархочун наькъа тӀа. Атта никъ бац, валлахӀи, хала ба. ТӀаккха къизал из хала хиларах цӀаккха дехкеяьнна хиннай хьо из никъ хьалаьца? Дехкеяьнна-м хӀама дац, са бадар аьлча. ХӀаьта дийша хиннадаларе дикагӀа дар аз из илли алархо никъ дӀаболабалехь. Дукха хӀама сай ха дезаш хиларах халагӀа да сона хӀанз. Ха дӀа мел йода хӀама хьаэцаш, чехка-чехка хӀама хьаэцаш, иштта дӀахьу аз сай никъ. ТӀаккха хӀанз, Лолита, хьай хозача оазаца Ӏа цхьа илли даьккхача бакъахьа хетар сона, иштта вай телехьежархой а хьежаш бахаргба аьнна хет сона. Кура яла, кура яла, кура яла, яла. Кура яла, кура яла, кура яла, яла. ЙоӀ езар пайда бац, Дала урду дийце. ЙоӀ езар пайда бац, чухьа цӀа дийце. ЙоӀ езар пайда бац, кист даьсса дале. ЙоӀ езар пайда бац, къемиска вале. Кура яла, кура яла, кура яла, яла. Кура яла, кура яла, кура яла, яла. ЙоӀ сискал йоацаш, цӀурц беза канат, чухьа цӀа доацаш, ков деза канат. Йожа гота йоацаш, бай беза канат, Дала урду доацаш, йоӀ еза канат. Кура яла, кура яла, кура яла, яла. Кура яла, кура яла, кура яла, яла. Хоза аьлар, Даьла раьза хилва, Лолита. Доккха начӀал денна дукха йоазонхой ба вай. Са къаьстта белгалваккха безам бар сона хьамсара хеташ, вай къаман из хиларах аз доккхал деш вола Хьоашалнаькъан Ӏаьлам. Дала гешт долда цунна. Цкъа цхьан программе хьо хьоашалгӀа ена йолаш Ӏа аьлар, цун дешашта яздаь «Кхаьра, къаьра» яха илли да аьнна. ХӀаьта са хьога дала хаттар да, цун дешашта яздаь кхыдола илли дий хьа? «Кхаьра, къаьра» эггара хьалха аз Ӏаьлий байт къоастаяь, хьадаь дола илли да из. Музыка язъеш, иштта хьачакхдаьннад, хьавӀашагӀтехьадаьннад са из илли. Кхы а илли да са цун «Мой народ» яхаш, эрсий меттала лу-кх аз из. Иштта тайп-тайпара дукха байташ я цун са ядаш, хӀанз а хьаде дезаш, кердадаха дезаш иллеш да са цун. ТӀаккха маца ладувгӀ оаха цу кердача иллешка? Дала аьнна дале, хӀанз укх шера чакхдаккха хьожаргья со. Дала аьнна дале, Дала аьттув боаккхалба, Лолита. Даьла раьза хилва, баркал. Хоза дика иллеш таханарча дийнахьа мел эш аьнна хет хьона, Лолита? Дукха эш аьнна хет. ХӀана аьлча наха керда мел дола иллеш ладувгӀа чӀоагӀа чам хул наха. ХӀанз са керда иллеш хиларах со сай хӀанз мара араяьнна мишта. Из бахьан долаш дукха наха хет, дукха йиъа болх бу, хьо яйна мича яйнай тхона, хьа иллеш мишта хезад тхона яхаш. Из бахьанце керда иллеш хилча чӀоагӀа бакъахьа хетар сона хӀанз. Наьха дегаш гӀоздоал аьнна хет сона-м, дукха иллеш доахаш, дукхагӀа мел концерташ хилча а, нах хьаухаш, нах ладувгӀаш, из хӀама хилча чӀоагӀа бакъахьа хетар сона. Сога хаьттача, тахан латташ долча хьалагӀа нах чӀоагӀа кӀаьдбеннаб, цар самукъадоаккха хӀама кӀезига да. Бакъда, мукъамо наьха бала байбу аьнна хет сона. Укх юкъа бакъдар аьлча, цхьацца лазараш бахьанце нах, дукха нах концерташка аха а бахьац, наха юкъе хила а бахьац. Из бахьанце хӀанз кӀезигагӀа хул тха концерташ а из бахьан долаш. ХӀаьта оаха тхоай ма хулла сайта чу Ӏочуоттадеш а, тхоай керда мел доаллаш долаш дола иллеш наха дӀахоза долаш а, дукха нах ладувгӀа хоза хет. Лолита, Ӏа аьлар укх шера кердача иллешка ладувгӀа аьттув ба аьнна тха. Сенах лаьца да хьа иллеш? ХӀанз аз, са хӀанз хьаарадала дезаш дола илли мехках лаьца да, иштта наьнах лаьца да, ши илли хӀанз геттара сиха даьд аз арадаккха. ХӀанз вай программа хьа хозача иллеца дӀаяхьийта бакъахьа хет са. Гаьнара эре сай шоана, гаьнара сайре сай шоана, сагот далча гуш йоаца, гаьнара беза саб шоана. Сагот делча гуш йоаца, гаьнара беза саб шоана. Сарахида яхида цо, лоалахошка яхида цо, лоалах везар укх хьаяхаш, курах ара хьажида цо. Лоалах везар укх хьаяхаш, лоалахошка яхийтац со. Дика аьлар, Лолита, Даьла раьза хилва. Сона чӀоагӀа хоза хет тахан эфир хьоца дӀахьош. ДӀахо хьога дала хаттар да са. Иллиалархо цу даькъ тӀара дешар чакхдаьккха хила везий, е Дала еннача хозача оазах кхоачам хул? Со сай дийша яц цу наькъа. ХӀаьта иллиалархо дийша хила веза аьнна хет сона. ХӀана аьлча, из цо дийша долаш дола дешар цо Ӏомадаьр дезаш хул из, чӀоагӀа дезаш. Со сай, аз ца дешарах сона дукха хӀама хац цу наькъа тӀа. ХӀаьта сай дийнача оазаца цхьан тайпара дӀалакха гӀерташ, иштта къахьег аз. Дукха хӀама ха деза из никъ тӀа болабалехь. Из бахьанце дийша хила веза аьнна хет сона. ХӀаьта дӀахо хьатӀаэккхе вӀаштӀехьа ма доалий? Доал дер, хӀа, доал. Сай ха дӀа мел йода хӀанз айса болх беш йола моттиг я филармони. Хьехархой хиларах, цар сайна хьахьехарах, мичахьа нийса лакха еза, харцахьа аз мичахьа лекха, цар сайна хьахьехарах, царца иштта хӀама хьаэца аз. Из бахьан долаш халагӀа да, бакъдар аьлча, дийша ца хилар. ХӀаьта а дийша хилча дикагӀа да. Филармони болхлой, иллиалархой каст-каста мехкал арахьа хоза дега иллешца наьха самукъадоаккхаш, иштта тайп-тайпарча конкурсашка дакъа лоацаш хул. Мишта тӀаэц шо цигарча наха? Геттара дика тӀаэц тхо. Филармонера хӀанз дукха ха йоацаш даха хиннад тхо арахьа тхоай концерташ ийца. Тхо хиннад, Волгограде хиннад, Самаре, Элисте, Казане хиннад тхо. ЧӀоагӀа цар тха хӀара концерта оаха илли оалача хана тхона бӀаргагора уж мел раьза ба, кӀалхара зала чура нах мел миссел гӀо-новкъостал дора тхона, из илли тхоца дӀаала гӀерташ, тӀоара тохаш. Цар сел хоза тхоай лархӀарах иштта тхона а хозагӀа хетар артисташта. Из бахьан хӀара городе тхо мел дахача иштта хоза, Ӏимерза лаьрхӀар тхо. ГӀалгӀай меттала еш доахача хана геттара тамашийна хеташ хинна хургда ма дий царна? Тхо дӀадаха дола концерташ дукхагӀа вай гӀалгӀай мехкара традицеш а, вай Ӏадаташ а, вай хӀара хӀама хоза мел долаш дола хӀама, вай иллеш а царна дӀадовзийта а, царна дӀахьокха а ма дахадарий тхо. Из бахьанце гӀалгӀай меттала оаха уж дӀаоалача хана геттара чӀоагӀа ладувгӀар цар. Вай гӀалгӀай мотт хоза хетта хила тарлора царна. ХӀана аьлча, тӀехьа лекхаш багӀар уж тхона. ТӀаккха оаха дӀалийкха дола иллеш хьахеза хила а тарлу царна, ладийгӀа хила а тарлу царна. Тхоай программа кхыболча доакъашхошка аз денна хаттар да ер. Аз зийна тӀехьарча хана вай мехка концерташ кӀезигагӀа хул. ХьалхагӀа хӀара кӀира цхьан артисто нах вӀашагӀтохаш, наьха самукъадоаккхар. ХӀанз из хьога хаьттача? Бахьанаш тайп-тайпара да. Аз товр ма аллара, лазараш бахьанце нах юхаозалу. КӀезигагӀа хул нах. Тхо тхоай концерташ мел долча хана, оаха тӀехьарча хана зийнад из кӀезигагӀа хулаш нах, лазараш бахьан долаш, халонаш цхьацца наьха, из бахьан долаш кӀезигагӀа ух нах концерташка. Из бахьанце тхоай ма хулла уж концерташ кӀезигагӀа де хьож тхо тхоай, хӀана аьлча, цӀаза ханаш ма йоагӀий, из концерт оттаде йиш йоацаш а. Лолита, хӀанз хазийта вайна хьай дега оаз хозача иллеца. Йоахар яхаш, гӀатте тӀа кхувсаш, дукхагӀбар яхаш, паччахь юхатувсаш, корзагӀ ма булла, ва курра баьри, дина шуд етташ, екаеш ари, корзагӀ ма булла, ва курра баьри, дина шуд етташ, екаеш ари. Шалт беттар йоахаш, юрт унзар йоахаш, кирк талхи санна, дина мехкара боахаш, корзагӀ ма булла, ва курра баьри, дина шуд етташ, екаеш ари, корзагӀ ма булла, ва курра баьри, дина шуд етташ, екаеш ари. Курал ког бетташ, байтӀа бухь бетташ, цу бӀаьстан мехка шифон къам бетташ, дӀайоагӀаш латтар хьай езар еци, дӀайоагӀаш латтар кур совде еци, дӀайоагӀаш латтар хьай езар еци, дӀайоагӀаш латтар кур совде еци. Ма теша дувцарах аз хабар да хьона, хьона совде данна дош даннача да хьона. Хьалкхета сийрда малх соцалу дийти, хьога хьагӀерта дог соцалу дийти. Хьалкхета сийрда малх соцалу дийти, хьога хьагӀерта дог соцалу дийти. Дика аьлар. Джабраила иштта хоза оаз яхийтар тахан. Таханарча дийнахьа вай мехкарашта юкъе пандар лакха ховраш кӀезига ба. Бакъда хьалха пандар лакха ховш йола йоӀ боккха лоархӀам болаш хиннай. Цунца дӀахьош хиннад хьоалчагӀаш, иштта кхыдола цӀайш а. Хьона хой тӀаккха пандар лакха? Сона-м хац, бакъдар аьлча, со хьажаяр из Ӏомабе, цӀаккха дера карагӀбалац са из. Сона сайна хац из, бакъдар аьлча, лакха аьнна. ХӀаьта пандар локхаш болаш болча наха чӀоагӀа доаккхал ду аз. ЧӀоагӀа хоза хет сона из инструмент. Эггара хьалха аз Ӏомаергйола инструмент пандар бар. ХӀаьта цӀаккха дера карагӀбалац-кх са из. Даггара хьажача. Кхыболча артисташца цхьана илли даккха ийхьа? Даьра. Вай мехка цӀихеза йолаш йола Ахцеева Розайца илли аргдар аз, бакъдар аьлча, цхьана. Розай иллеш чӀоагӀа хоза маӀан долаш да-кх цун иллеш. Цо ше хоза дӀаоалаш. Из бахьан долаш, вай мехка халкъа артист ма йий Роза, тӀаккха цун илеш чӀоагӀа чулоацам болаш, хоза маӀан долаш, ший багах из иле хоза дӀаоалаш я Роза. Из бахьанца чӀоагӀа безам бар са Розайца ала аьнна иле. Кхыболчарна новкъарлен яхаш дац аз, бакъда хьайра санна хоза дийна оаз йолаш иле алархой кӀезига ба аьнна хет сона вай мехка. Цул совгӀа дийнача оазаца болх бе ховраш а. ХӀаьта са хаттар да, хьа концертах маца вӀашагӀкхет вай. ХӀанз са керда хьаара долаш дола илеш чакхдаьлча, концерт дагахьа да са де аьнна. Цхьацца артисташа вай мехкара хьа а бийха, иштта цхьанна из концерт оттае аьнна лаьрхӀа я со. Цу тӀа Дала аьттув боаккхалба хьа. Дала раьза хилва, баркал. Халкъа илешта юкъера хьа дега эггара хьамсарагӀа дар малагӀа да? Вай къаман халкъа илешта юкъера масса илли довзаш да хьона? Вай мехка халкъа илеш сона мел хезараш ший-ший тайпа хоза да уж. ХӀаьта къаьстта «Гаьнара безам» хӀанз аз волча Джабраилца лакха долаш дола, из чӀоагӀа дег чу дижад, из чӀоагӀа хоза хет сона. Аз айса сай никъ из «Гаьнара безам» локхаш, из илли локхаш дӀаболабир. ТӀаккха из доацаш кхы халкъа илешта юкъера малагӀа дараш доах? Халкъа илли «Ӏодода хий» лекх аз, Яндиева Тамарас лекхад из илли. Иштта дукхагӀчар лекхад из «Ӏодода хий» илли. Цхьаькха илли да «Лаьтта мара хьадела» яхаш, Евлоева Рая я из язъяьр из илли. Наурбиев Руслана, Дала гешт долда цох. Гешт долда. Лекхад из илли, цул тӀехьагӀа Ахцеева Розас лекхад из. Иштта са хӀанз аз оал из багах да, из «Лаьтта мара хьадела» илли. ЧӀоагӀа хоза хет сона из. ТӀем тӀа веннача воӀах лаьца да из. Мел миссел цу нанас хало уз из воӀ воацаш, мел цо цунна сагот ду, иштта чулоацам болаш да из илли. ТӀаккха, Лолита, хьога хаьттача, наха тахан дукхагӀа дезаш, тӀаэцаш иллеш малагӀаш да? Даьхен, даь-нанна хетаяь, е безаман иллеш, иштта бега иллеш ма хулий вайна? Сога хаьттача, наха геттара чӀоагӀа ладувгӀараш наьнах е даьх лаьца иллеш да. Аз зийнад из, кхычар зийнадий хац сона из, бакъдар аьлча. ХӀаьта аз наьнах лаьца илли оалаш хилча, нах геттара чӀоагӀа ладувгӀ. Ха а хул, белхаш а нах, нана хьоаяь илли оалача хана. Уж хӀара илли даьхен хетаяь а, бега иллеш а, уж хӀара иллеш укх наха хоза хеташ, ладувгӀаш, царех къоастаде хала да-кх илли. ХӀаьта даьх-наьнах лаьца долаш дола илли гаргагӀа да аьнна хет сона наха. ТӀаккха айхьа дешаш яздеш оалаш илли дий хьа? Сай дешаш язъяь дац. ХӀаьта хьажам хьажаяр со язъе, хӀанз дага а да са язъе, сай дешаш а долаш. ХӀаьта хӀанзехь дац са. Программа чаккхенга кхоачаш, Лолитас хоза илли аргда вайна. МалагӀа илли доаккхаргда Ӏа вайна хӀанз? ХӀанз аз аргдола илли вай мехка йовзаш йола Бархой Мадинас язъяь да, «ЙоагӀаргьяц» яхаш. ХӀанз Джабраилца иштта гитараца дӀалокхаргда-кх аз. Бакъахьа да. ГӀийлалега ӀажагӀа денна гӀаьнаш хьа, байна йиц енна беш гаьннаргу. Са мукъадахка дог лерхӀаш ма хьежа хьа, хӀаьта а йоагӀаргьяц хьога со. Са мукъадахка дог лерхӀаш ма хьежа хьа, хӀаьта а йоагӀаргьяц хьога со. ЙоагӀаргьяц шийла Ӏайдайхача ахкане, кхекарах гӀана хьа сога хьо. Латтарах еза яхаш хьо майдане, хӀаьта а йоагӀаргьяц хьога со. Латтарах еза яхаш хьо майдане, хӀаьта а йоагӀаргьяц хьога со. Хьа ма хьеж, сел лаьрхӀа хьо сога, гонахьа наха шедар бӀаргагу. Мелхьа бӀаргаш дале а къаьга, хӀаьта а йоагӀаргьяц хьога со. Мелхьа бӀаргаш дале а къаьга, хӀаьта а йоагӀаргьяц хьога со. Даьла раьза хилва, Лолита, кхоачам чулоацам болаш хоза илли ма да из. Халкъа мукъам хоза иллеш, уж халкъо кхелла йоккха ганз я. Даьшкара тӀехьенга кхаьчай из. Халкъа иллеш замано могадаь, багах бувцамца хьадена да массехк ноахало. Масса йолча хана ший лоархӀам бовш йоаца, наха езаш, тӀаэцаш йола ганз я из. ХӀаьта таханара программа дӀаяхьар тха турпалхочо вайна халкъа иллеши ший иллеши доахаш. Шун самукъадаьнна хургда аьнна хет сона. Лолита, баркал хилда шоана тхоца хиларах. Баркал хилда шоана, хьамсара телехьежархой. Ӏадика хилда шун. Даьла раьза хилва шоана. Сага уйланза дага а лаьца, сакхетамо къоабал мел даь дика, хоза дика иллеш, цхьоагӀо, вӀаший дашар, дезар хилда вай вахаре. Тхоца хиларах баркал хилда шоана, хьамсара мехкахой. Хьожаш хилда тха программага, из я «Дега гӀозале». Цу тӀа оаха шуца Ӏадика ювц, маьрша дагӀалда шо.